इसन राष्ट्रीय धर्मगुरु जयपाल उराँवस और बेहतरीन समाज सेवी बिरसा उराँव और बेहतरीन समाज सेवी और अगुवा रायमनी उराँव और इसन निभा उराँव जो समाज गही तौसुचु। तो इसन एम विचार और ओन्टा प्लानिंग नना कि एम सोचा हल रकम कि इन्ना नम्है कुँड़ुख़र की मझी नू सबसे ज्यादा कत्था इदिम चर्चित रई कि नम्है कुँड़ुख़र इकला हूँ माल सुधरारओर। और हूँ तेंगा चाहोन, नम्है कुँड़ुख़र इकला हूँ माल सुधरारओर, नम्है समाज इकला हूँ माल परदो, अरे नम्है आलर एन्नेम रअनर, नम्है आलर अन्नेम रअनर। ये जो नाम होरमत कछनखरआ लक्कर अदत, होरमत बआ लक्कर अदत, ये कत्था इन्ना सही और सही मन्नुम काल लक्की रई। तो नाम कुँड़ुख़त होरमा सरना धर्म मनु और सरना समाज ता दव लेखा सोचु और विचार ननु आलर या समझदार आलर रिन और ई वीडियो जे एरोर तमाम आलर ने एन बआ चाहोन का ये जो शब्द रई, ये जो कत्था रई और जे उच्चारण जो मना लक्की रई, ई उच्चारण शब्द बानर, ये उच्चारण और ये शब्द बड़ा बड़ा बहुत का ताकत रई। और एकासे कछनखरनर अन्नेम जिंदगी नू हूँ मनी और अन्नेम घटना घट रई। से ले ई कत्थन इन्ना नमा गे होरमर गे जेतना से जल्दी से जल्दी अम्मना गी जरूरत रई। इदिन होरमर अम्बा चिआ। अक्कुन गूटी नाम एन्नेम कछनखरआ लक्कर रहचकत, पर इन्ना एन ई कत्थन तेंगा लक्कदन और तिंका गी साथ साथ नू एन आग्रह नन्दन का छोटे कोहा आलर होरमर घोखा कि जो इन्ना होरमत ई कत्थन कछनखरआ लक्कर अदत और ई कत्था सही मन्नुम काल लगी। तो इन्ना ई कत्थन नमा गे होरमा आलर गे अम्मना मनो, होरमा आलर गे अदिन एकदम अम्मना पड़रओ और एकदम अम्बा चिआ। नम्है हुरमी इन्ना एकसन ओक्कोत असन मनोरंजन गी साधन मंजा केरा। नाम ओक्कदत या नाम गुठियादत, चाहे मुक्कर गने, चाहे मर्दनर गने, चाहे लड़कर गने, लड़किर गी जहाँ भी समाज गी जब कत्था बरआयल रई, तो एन्नेम कछनखरदत कि अरे नम्है कुँड़ुख़र इकला हूँ माल सुधरारओ। नम्है समाज इकला हूँ माल परदो, नम्है समाज नू एन्नेम रई, नम्है समाज नू एकता मनम माल मनो, नम्है समाज नू संगठन मनम माल मनो। इस प्रकार की जो निराशाजनक शब्द नाम उथरदत, निराशाजनक जब नाम कत्था कछनखरदत, तो ईद प्रभाव बहुत जोर से ननी। इदी की बानर के ओन्टा ऊर्जा मनी, कत्था की ओन्टा ऊर्जा मनी, आ ऊर्जा निंग्है और एंग्है मइय्याँ भितरे ओक्का ख़च्ची। तो आ ओक्का ख़च्ची इदिन बानर की मनोचित्रण बनी काली। निंग्है और एंग्है मइय्याँ और मेनू आलर मइय्याँ हूँ ओन्टा मन नू ओन्टा चित्र पैदा मनी काली, ओन्टा भितरे ओन्टा दृश्य कुरई काली कि सही बात रई, एन्नेम रई, का अक्कु नम्है समाज इकला हूँ माल परदो, नाम एन्नेम रओत। तो ई शब्दन जेतना हो सके जल्दी जल्दी अम्मना गी जरूरत रई और नमा गे अक्कु समाजन ठीक नना गे, समाजन बढ़िया नना गे नमा गे जरूरी रई कि नमा गे अक्कु कछनखरना रई कि नम्है आलर दव रअनर, नम्है आलर बढ़िया रअनर, नम्है समाज बहुत बढ़िया रई, नम्है समाज परदा लगी, नम्है समाज नू बहुत सारे धन रई, नम्है समाज नू बहुत सारे खुर्जी रई, नम्है समाज नू बहुत सारे अच्छा और अच्छा हुरमी चीज रई। हुरमी चीज, नम्है आलर हूँ दवले रअनर, नम्है मुक्का ख़द्दर हूँ बढ़िया रअनर, नम्है ख़द्दर हूँ ठीक मना लक्कनर, नम्है ख़द्दर हूँ सुधरारआ लक्कनर। तो एन्ने एन्ने न, एन्ने एन्ने कछनखरआ कछनखरआ होरमर गी आदत बंचा केरा। और इदिन नाम सबसे पहले ओन्दरदत, और इदिन नाम सबसे आसान समझरदत, और इदिन कछनखरकन ती अपने आप नू बड़ा होशियार समझरदत। लेकिन इदिन सोचना की जरूरत रई और इदिन नमा गे घोखना की जरूरत रई, जो कत्था कछनखरदत, ये कत्था नू बहुत बड़ा ताकत रई। बहुत बड़ा पावर रई। कत्था दिम एकासे कछनखरनर अन्नेम जिंदगी नू हूँ, अन्नेम समाज नू हूँ मनो। से लेके इन्ना नमा गे होरमर गे अख़ते हुए इस तरह की जो कत्था नाम कछनखरदत, आ कत्थन अम्बर की दव दव कछनखरओत। हाँ, इदिन भी अख़दन जब दव दव कछनखरआ होले होले, कत्था कछनखरआ गे गा उरखम मल उरखो। कत्था कछनखरआ गे कुछ रअम मल रओ। और जल्दी से जल्दी कत्था दव दव अगर अच्छा अच्छा कत्थन तेंगोय और नम्है प्रशंसा वाला कत्थन बओय, तो प्रशंसा वाला कत्था जल्दी से जल्दी मुंजरी काली, आगे कछनखरआ गे हूँ एन्दरा हूँ मल ख़क्खरी। तो दव कछनखरआ गे नमा गे आदत मल्ला इन्ना, हेबिट मल्ला। नाम दव दव कछनखरआ के दव दव समाज के बारे में सोचोत, विचारोत, इन्ने गा नम्है मइय्याँ या नेख़ा मइय्याँ हूँ ई सब चीज मल बरई। तो इन्ने जब दव दव कछनखरआ हेलरो तो नम्है कत्था जल्दी मुंजरी काली और कुछ कत्था कछनखरआ गे या ज्यादा देर तक ओक्का इला गे नमा गुसन मतलब अमदा कत्था रअम मल रई। तो ई चीज ओन्टा बहुत बड़ा सत्य हिको। और जब नाम आपस नू खुद नू नेख़ा दिम शिकायत नन्दत, नम्है समाज गे शिकायत नन्दत या आलर गे शिकायत नन्दत होले शिकायत गही गा बाबा, मतलब दिन भर कछनखरआ ओंगोत, दिन भर तेंगा ओंगोत, दिन भर टाइम पास नना ओंगोत, दिन भर समय चिआ ओंगोत, दिन भर मतलब नुक्स ओथरआ के, नुक्स ओथरआ के, नुक्स गही कत्था गा मुंजरा मल मुंजरो। नुक्स गही कत्था गा जमे मुंजरा मल मुंजरो। और या नमा गे मजा हूँ लग्गी, अच्छा हूँ लग्गी। मतलब, लेकिन इदी गही परिणाम दुखदायी परिणाम मना लगी रई। एंग्है मइय्याँ, एंग्है भितरे ओन्टा इस प्रकार से, मतलब, निराशाजनक, एक नम्है जो मनोबल रई, आ मनोबल एन्दरा रई, एन्दरा मना लगी रई, आद कमजोर मना लगी रई, इदिन नाम ध्यान मल चिदत। तो एन्ने शब्द जब नाम कछनखरआ, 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 बहुत सारे अगुवर बरनर, बहुत बड़ा समाज सेवीर बरनर, बहुत सोचूर बरनर, विचार नन्नू बरनर, लेकिन एन्ने कछनखरआ, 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 समाज सेवीरिन हूँ ऐसा मनी काली, ऐसा दिमाग नू बरई कि मतलब सही बात रई, नम्है कुँड़ुख़ समाज मल ठीक मनो, नम्है आलर मल ठीक मनोर, नम्है समाज नू एन्नेम चलरआ लगी, अन्नुम चलरनुम रओ, इकला हूँ ठीक मनो, एन्ने इकला हूँ ठीक मल मनो, एन्ने टाइप गही विचार नू ओक्का ख़च्ची। तो एन्ने नम्है जो कत्था उरखा लगी, अदिन नीन हूँ अम्बा ओथरा। और निंग्है आसपास जो एन्ने टाइप के ओथनर आरिन समझा कि भाई एन्ने टाइप गही अम्बा कछनखरआ, एन्देरगे कि शब्द नू ओन ताकत रई, आद सही मन्नुम काली। से ले नीन हूँ अम्बा कछनखरआ, एन हूँ अम्बा कछनखरओन और मल कछनखरओन। जब एन्ने टाइप की नीन शब्द की या निकन तेंगे हल लोग थोड़ा सा बहुत मजाक नना सकनर कि अरे एन्देर बात बआलदत जो सही रई अदिन मला बआ लगदन, एन्ने टाइप की बओर, एन्ने टाइप की कछनखरओर। लेकिन आरिन जब समझा हेलरओत और आर मइय्याँ लगातार नाम इस प्रकार से माहौल कमआ हेलरओत कि नाम समाज के प्रति दव लेखा सोचोत, दव कछनखरओत और समाज ता आलर होरमारिन अच्छा बओत, नम्है समाजन अच्छा बओत, नम्है चाला टोंकन अच्छा बओत, नम्है अखड़ा जो रीति रिवाज रई अबड़ा गुट्ठिन अच्छा, अच्छा, अच्छा दव दव कछनखरओत और दव दव बओत तो होले दव दव मन्नुम कालो। शब्द नू ओन्टा ताकत रई, अदिन समझरआ। तो ये वीडियो या ये ऑडियो दोनों रई, या अगर कत्था दव लग्गा लगी रई तो जरूर इदिन अपना जिंदगी नू एत्ता के और एन्नेम एक्सेप्ट ननर की दव लेखा कछनखरके और दव लेखा बोलके गुट्ठी। और एन कोचाहोन का ये जो संदेश रई, संदेश और भी आलर मइय्याँ नीन तेंगके और कमेंट्स की माध्यम नू जरूर तेंगके कि एकासे निंगा लग्गा लगी, दव लग्गा लगी कि मल दव लग्गा लगी। दगे इमदम कत्थन बअर के एन मुंजा लगदन। जय धर्मेस।